Urang Solok lai nampak jo ambo lai. Sia namo bupati awak? Epyardi Asda. Namo gubernur awak? Buya Mahyeldi. Namo presiden awak? Jokodi sia. Manga Jokodi? Prabowo. Porobodi. Ndak Morobodi doh. Lah, lah bara. Nan katigo, nan bahayo, Pak, doso hati. Lai awak bahati? Oi urang, lai awak bahati? Nan ma doso hati? Mim dapan mu, nun dateh na, pa ya bawah piak, muna. Munafik. Tiga dosa ini membuat Anda kekal dalam neraka. Hum fiha khalidun. Kekal selama-lamanya di neraka. Ingat itu, urang Solok, urang Muaro Paneh, Masjid Nurul Maulid yang sangat ambo istimewakan malam kini. Doso tubuh, hati-hati dengan tubuh Anda. Kalau ado doso iko, kekal dalam neraka, Pak. Namonyo tadi, pa dateh pa, apa yang dikatakan pasiak, nan dikatakan pasiak, tahu lai bakarajoan. Sumbayang tu wajib tu basuruah batagah. Oi, sumbayang basuruah batagah. Ah, sagalo nan indak sumbayang urang pasiak namo tu, Pak. Nyo tahu nyo, Pak, tapi nyo ndak muah ngarajoan doh. Bakorban tu basuruah tu batagah. Suruah dari Allah Taala mah. Bagi yang lapang rasaki, awak ndak muah korban tu tangko. Maka hukumnyo tetap fasik. Sudah tu tangko doso nyawa, sirik. Raso ado lo nan bisa manyakikan. Ko, ado urang Pariaman di Jakarta, tongko, dilataknyo gambar Ungku Saliah kiramat di kadai nasinyo, siriakkah tu, tongko? Sia ngecek siriak, cubo tunjuak tangan. Jelas-jelas saja kita turunan kaji. Sirik, tongko, kemari Anda berdiri. Apa yang dikatakan syirik? Yang dikatakan syirik tu mensyarikatkan Allah. Tapi kalau orang memuliakan ulama, syirikkah itu? Memuliakan Soekarno Hatta, Soekarno jadi apa? Foto, manga di kadai, di kantua, di semuanya ada foto Soekarno. Bako ndak itu nan kalian kecekan siriak? Ba mako urang mangetaan foto ulama, foto Sudes, foto Raja Fahd, foto Rajo ini, foto Pangeran Diponegoro. Kenapa urang malatakkan foto Ungku Saleh keramat dikatakan sirik? Karano urang nan mangatokan tu nan sabana siriak ke urang tu, Pak. Nyo curiga, nyo sirikat, nyo mangatokan urang sirik. Sabananyo, tanyolah ka urang kadai tu, bako balatakan foto Ungku Saleh siko. Oi, dek Ungku Saliah ko, rami jua bali den dinyo, itu baru sirik. Tapi kalau nyo memuliakan, membanggakan ulama Pariaman, itu ndak ada siriknya, Pak. Mantap, makin dimuliakan ulama ini, makin ado dapek barokah, insya Allah. Nah, jan mudah-mudah nuduah urang siriak, Pak. Iko dima-dima lah siriak sakali dikatoan urang. Kasudahannyo batangka urang samo urang, Bapak Ibu. Adek kito caliak dulu, kanapo nyo latakan ulamanyo. Karonyo di pondok pesantren, Bapak Ibu, banyak foto ulama, Bu. Foto Syabruddin dek ndak ado. Foto Syekh Abdul Rauf di Singkil, di Aceh, Pak, ado di pondok tongko. Kenapa? Karena memuliakan ulama dan santri memuliakan ulama. Itu dosonya nyawa. Sudah tu terakhir doso hati. Lai ado kito bahati. Dosa hati, iko sarantak dagang ka pulang nyo, Bu, ndak ka basalasai ko do. Sabab wakatu lah lamo bana, beso ngaji sajam, kini lah 2 jam, Pak, Ibu. Iya. Ambo ndak minta bayaran ge do, Bu. Beso sajam sekian, 2 jam sekian, ndak. Ambo ndak ka minta-minta doh. Demi Allah, ambo ndak ka minta-minta. Tapi kalau diagiah bara banyak, ambo tarimo. Nah, dengan fitnah ko, Muhammad Arif ceramah sekian bayarnya, ndak ada itu, Bapak. Ndak ada itu, bohong semua, fitnah aja itu. Nah, jadi terakhir doso hati. Nah, dikecekan doso hati, muna, manis di bibir. Ah, tu munafiak, Pak. Ko di muluik e basobok jo adinda. Oh, sahabatku. Yo bana basalahan kalau basobok dah. Tapi ko di balakang dicukia awak. Lai ado jo nan balubang dicukia di balakang tu, Pak. Urang ko banyak nan balubang, Pak. Incek mato balubang, muncuang balubang, talingo balubang. Ah, di adok awak, di awak-awak talingo awak dah. Ah, di balakang dicucuak e talingo awak. Paja munapiak aja. Di muko awak adinda, nakan. Tibo di balakang, Bapak Ibu, lai ado jo borok, lai ado jo busuak awak. Sabuik sadolah tu. Malah banyak sabuik, Pak. Orang seperti ini, ambo doakan kepada Allah, semoga dapat hidayah. Kalau indak, matikan dia, ya Allah. Amin, ya Rabbal. Yo, kalau ndak dapat hidayah, tambah banyak doso, ya. Ancak matian. Yo, kan, nan pertama didoakan dapat hidayah. Kalau ndak dapat hidayah, tu ancak mati dah. Tu dah mangguak-angguak, dah udah, dah tuduah. Mangguak-angguak lo, eh. Kecek inyo dituduah lah. Aja jelas-jelas lah, tongko. Ba jelas-jelas. Yo, mangko jelas-jelas. Kalau ndak diagiah di Allah hidayah, inyo akan mambuek panyakik itu ka urang taruih. Nyo ndak sanang mancaliak awak bahagia, dah, Pak. Ambo bersyukur ka Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Apo yang ambo syukurkan? Ambo bisa mangamalkan pesan guru ambo. Apo nan tibo, jangan diupek. Itulah dari Allah Subhanahu. Fitnah tibo nan paliang manis, Bapak Ibu. Fitnah ko nan paliang lamak dek kami ulama. Kenapa tu? Iya. Ambo difitnah. Salah santiang bana raso. Yo bana ibarat lado, Bapak Ibu. Cubolah campakan ka bawah lado tu. Aia-aia busuak di dapua, Bu. Serakan ka bangka lado lah ka rumah, Bu. Subur lado tu nyo, Pak. Nah, jadi manfaatkanlah, jan marah ka urang yang begitu. Cuma baa tu, Ngku, doakanlah supaya mereka dapat hidayah di Allah Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Banyak dunsanak di rantau, banyak dunsanak di Medan, di Pekanbaru, di Jakarta, di Palembang, di Jawa Timur, Jawa Barat, di Bandung, di mana saja, sampai ke Malaysia, Singapura, Bali, di mana saja berada. Banyak masalah ko basuo, nan fitnah nan basuo, nan buruak-buruak urang nan basuo, urang munapiak basuo. Mari kito kambali, Zulhijjah sudah datang. Mari kita bersihkan semuanya dengan berkurban, dengan ikhlas karano Allah Subhanahu. Ambo yakin, Bapak Ibu, ndak lamo lai kito ka pindah ka kampuang kito nan sabana lai. Kampuang kito sabanai bukan di Solok ini, bukan di Kabupaten Solok ini. Kampuang kito yang sebenarnyo lah wabil akhirati hum yu. Iyo ka akhirat awak sadonyo? Oh, iyo ka akhirat awak sadonyo? Kalau iyo, Ibu, mudah-mudahan nan sangenek nan ambo sampaikan tadi, walaupun sajam 2 jam, mudah-mudahan ado manfaatnyo bagi kito. Yang pertama sekali, pastikan dalam hidup kito bersyukur di atas apo yang diberikan oleh Allah Ta'ala. Yang kedua, pastikan perpecahan suatu rahmat. Jangan jadikan permasalahan perpecahan, permasalahan sentimen, permasalahan yang indak apa-apa akan jadi apa-apa. Yang masalah kecil, jangan dibesarkan. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Dari satu manjadi dua, satu kekuatan manjadi dua kekuatan, bukan jadi perpecahan. Jadikanlah satu untuk selamat di dunia, satu untuk mencari reda Allah, bersatu untuk mencari rahmat dunia dan akhirat. Amin ya Rabbal. Dan yang terakhir, ikhlaslah dalam beribadah. Semoga selama kita ikhlas, selama itu kita merasakan bahagia di dunia ini. Selama kita tidak ikhlas, selama itu kita merana, Pak. Marano urang ndak ikhlas ko, Pak. Marano bana. Ambo pernah sakali ndak ikhlas, Bu. Sakali tu ambo cubonyo, entah cubo, entah lupo, Pak. Wakatu itu ambo misi minyak oto, Bu. Misi minyak oto ko ambo full, oto Xpander ambo tu, Bu, kalau full tu 450.000 panuah, Bu. Ko hati-hati pengurus ko, ambo ndak nu ko dah. Jan kecek lo, beko salah paham ko. Kironyo, Pak, ambo buka amplop isi waktu tu dalam 400. Kan ndak cukuik bali minyak, Bu? Bali minyak bara? 450. Waktu itu kiro-kiro 5 tahun nan silam. Kecewa ambo tu, Ngku, karano ambo sagan. Sainggo urang Pertamina tu kato, "Ndak baa doh, Buya. Bilo-bilo Buya ka lalu siko nyo je." Di situ ambo ndak lulus, Bapak Ibu. Karano ambo kecewa. Dalam prediksi awak balabiah bali minyak oto ne, Pak. Tapi kecek Allah ndak balabiah doh. Malahan pengurus, bahwa ini bukan kehendak siapa-siapa, ini adalah kehendak, bukti nyata bahwa ado yang bakuaso, yaitunyo Allahu la ilaha. Lagi, la ilaha. Sakali lai, la ilaha illallah. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo, banyak bana kaji sedang terbengkalai. Kalau baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pu. Talantuang ka naiak dunsanak apak-apak, tasingguang ka turun amak-amak ambo, mandeh-mandeh, uda-uda, sadonyo ambo mintak rila jo maaf. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Bari kito basamo Bapak Ibu, lai baagiah maaf kami sadonyo. Lai bakamaafan awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli. Weh, sanang.